Teapu ngaolan üwangpa me, Zeliangrong Youth Front lan-e ipu-a Naga kahta wok tengoi she, Kuki lan-e phoyange angpu, hatüo mamshe lan tamlak jingne she iman-e, yoppe to tongpu kiki ünyu, nyamshepu kiki ja kiki hüke yengki she ipu hüke shingne tamnang. Ünyu, Working Committee of United Naga Council lan-e ipu-a, hatüo Kohima lam me, Manipur te hahying semlam pe supply-a Kohima pa ke Dimapur pu Kohima, Kohima line-e hüke-a Manipur te hüke tainang, hüme, hatüo Working Committee of United Naga Council lan-e ipu-a, tüo Manipur te kempu lam, Manipur te tapu lam, lan she, tenyang anglak. Kahta shewok Naga kahtalan malan me ngohnang, tüo malan malan she, Manipur te, hango supply taine itamlak lam ponyang anglak she, Working Committee of United Naga Council lan-e ipu hüke shingne tamnang. Wangpeng hajai taphei wok tenyih me tarik 18 ngohnang, teapu ngaolan nyi shepupa me, Dimapur me West Police Station shong me, konyepa ja, Bolero pickup yipyange jokyange peipu-a, Thar sheminpu gari ja te teng, ünepa jam ünu WagonR sheminpu gari ja te teng, ünepa jam lüm shepupa me scooty te tengyangki. Hüyangpoi hatüo WagonR sheminpupa gari sha me kahta yengoh, tüo jingne she meiyange, ao mei apu yenang, ünepa jam ünu, tüo me public lan yonge jemyange, yonge yemeipe taishao me she, mok she, mamshe police lan peiyange jam, tüo iman thana te ya taiyangki she ipu, hüke shingne tamnang. Ala, teapu ngaolan lüm shepupa me, Wokha District me riding test yahlak she ipu ngohnang, RIDING, riding test. Riding sha, tüo bike hei scooty yippu tepu, tüo hei koipong yippu te riding shinang, ride shinang. Ünepa jam ünu gari yippu tepa driving shinang. Tüo shingohlak jingne she general knowledge jingne, hatüo itamnang. Ünepa jam iman-e penpa ji me, tarik ta penpa ji me, hatüo riding test, bike yippu, hatüo test yahlak she ngohnang, hanglai she kema, tüo test me pass palan te hei, driving license phalak hei mei, me test ne menglak jingne she, bike yenangpu lanyangpoi, scooty yenangpu lan to, hatüo department mepu, scooty hei bike phalak shinang, hüyangpoi meng kema, i hanghipa meng yahpei tüo pass-a shake, nyimlak shinang ünepa jam. Hüke-a, test drive ngohwante, test ride ngohwante, hangai maya phao ja pu ngaipoi, yoiyoi risk ya, yoiyoi yahlak, yoiyoi maya phao japa, yoiyoi mu hüke. Tawai lang sha ya, yoiyoi te yoi nam nolak she, sokali kaiye, hüke-a, jaoshe itampu hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan lüm shepupa me, teman India me, state lan yome, teman Naga kahtok kihpu ma ngohnang teman state ja me, teman Naga kahtok nga hei wok she shin yongpu state tu ngohnang, tüolan lan shepu yome, safest, safe ne shekolan te crime, shekolan yetoi yelangpu, yeje kema, phunge ngampu, toi meiyange yelingpu. Shekolan jingne she, safety ne shemengpupa, state ta, teman Naga kahtok yang she, India ngohpu üte shempalan-e ipu, hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan peli shepupa me, Tripura she minpu nyoijing ja me, YouTuber ja, jing naoya ja te iPhone shakpa pei she nyike taiyange, iman town te nyike taiyange, nyike peiyange, hüke-a, pei ngoipu te iye, phone dukan pa te pa yeje hüyangpoi, hotel ja te ya taiyangki sheyangki, tüo naoya phunge ngampu toi linglak jingne yonge lanyangki sheyangki, yemongyangki sheyangki, hüyangpoi tüo YouTuber naoshe ja yonge kange phunge ngampu toi lingyangki sheyangki, sheyange tüo naoya jing phone-o nyeyayange phat tai mayangki she, hatüo YouTuber kahta hüke ite phunge ngampu toi-o ling tüoyange, hüke tüo naoya jing phone-o kuhyange phat taiyangki sheyangki, hüyangpoi tüo naoya yonge mongshih hüyange police station te taiyange complain ne mengyang phei me, tüo naoshe phoyangki she ipu hüke shingne tamnang. Ngaolan nga shepupa Mizoram me, YouTuber nyi-a, imni jing YouTube account me, phunge ngampu toi lingyange tüo YouTube te han. Tüo jingne she cyber crime police lan peiyange imni te phoyangki sheyangki. Teman Konyak kahtalan-o kantenglak ngohnang, YouTube app pei she kushi kushi te app lak kije, ime wanglam ja ngohnang, ime rules and regulation ngohnang. Lempu ja me mangsheta kipu yonge, direct ye haolak pongpong, pom pom pipi haolak pongpong mangsheta. English ngao me tüote blur ne mengpu she nang. Ünepa jam, üno mako kipu, tüo direct ye haolak pongpong, tüote blur ne mengyange haolak pongpong. Mangsheta kipu, tüo blur ne mengyange haolak pongpong. Ünepa jam, mapu, tüo jeng i tai masa ma khonta ja ngoi ipu yekümlak ngohnang, wanglam ngohnang tüo ke, halak pongpong. Tüo ke, imni, Mizoram me ngohpu kahta nyi-e hüke, sheja te wangpeng tapeng tu ngoipu, ünepa sheja te wangpeng tapan pem nga ngoipu, naoshe nyi-e, hüke hanpu jingne she imni hüke, küpnok te, ya-e taipu ngenang. Tüo jingne she, teman Konyak kahtalan aoshin-e YouTuber lan ngoi apei, hükepu, yehalak jingne she, inang. Taowa hangne she YouTube lan ikema, lempu ja me heart attack ne mengpu kahta, yeje kema, hükepu kahta, mok she hükepu te leyange heart attack ne menge likema, yongpu shangshi ja ne menglak, tüo kema, hükepu, yaphan yengailak jingne she, YouTube maliklan-e, hüke, blur ne mengyange haolak jingne she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan wok shepupa me Andhra Pradesh me sokali lan-e election shao me, naopu kema wangpa nao te haja tapan phalak, nyi shepupa naopu kema haja tija phalak she janyang phei me, yephapu jingne she, tenyih public lan-e, sokali lan te hüke, chingyang lamkeng me ümwan-e, numan-e pha ma she janyang-a hangne yephapu she, ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyit shepupa me film actor Rajinikanth she minpu Shivaji the Boss she minpu film act pu kahta, hatüo payong iwa 2021 election me i contest ne mengkema tenyih, hatüo Vijay Thalapathy she minpu tenyih Chief Minister seat me ngohnang, i pass pu ke-a 2021 me i election te yukema hüke-a pass out wei shepu ngenang. Hüwante media lan-e, nang hüke-a Vijay Thalapathy i CM, Chief Minister ne mengpu-a nang ta, nang-a ite ao hüng tei ya she, i-a ao yehüng tei, hüyangpoi, wangpeng nyi mong te, i jing fans lan, hüyange jamno mapu kahtalan-e, tenyihpu CM üla, Tamil Nadu jing CM üla te yepok yenolak pongpong sheyangki, sheyange jamno i fans, i jing i te kanpalan te, olta polta, hüke nyong nyong lei lei, i wolak jingne, nu i yeitailak jingne she, yengaolak jingne she, tenyih Rajinikanth-e hükepu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan tat shepupa me Manisha Gurunath she minpu nyuyong, i-a mato ne meng ngohpu, i-o, ya-o, hatüo NEET exam jing paper leak ne mengpu case me i-o tenyih phoyangki she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan tu shepupa me CBSE jing hatüopa question answer check pu-a automatically computer me checklak sheyangki, sheyange jamno marks, hanghepa marks sheipu, shei plus ne mengpu taowa automatically ngohlak sheyangki, sheyange jamno online mo nange nyanpu paper sheet-a, hüke-a PDF form me nge oklak she, ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan pen shepupa me Bihar me, hatüo education department lan-e ipu-a, school nahalan jing pek meiyange yejihlak wongpong sheyangki, leppu ja me, school naha ja tok ta ne ngohpu ne mengma, Student ja tok ta ne meng nangma, pek-a tok peli nan jingne hei ngohlak pongpong sheyangki. Tüo atte lingkema, sokali-e matolan to, hüke-a action yahlak she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan 10 shepupa me, Cuba she minpu country te USA-e Iran phei hok soyange tüopa country to USA-e iman country ne ome yahlak she ipu hüke-a shingne tamnang. Ünepa jam ünyu, Cuba lan-o imante keplak jingne she mapu hatia tamyange ngohnang she Cuba i khao me hükepu hüke shingne tamnang. Ünepa jam America hei no Iran ni hokpu jeng me, USA lan iba iman-e terms and condition nga te ngoi she phayangki, hatüo uranium she minpu hatüo enrich ne mengpu, tüo 100% ngoiyangphei, 400 gram te ngoi she Iran me ngohnang shinang, tüowa atom bomb linglak jingne tüo yonge meipu toi ja ngohnang, tüo jingne she, tüo enrich ne mengyangphei tüo uranium-a USA lan te phalak jingne she iyangki, hüyangpoi iman-e, Iran-e ipu jam no ngaokeng, ngao pha 16 te ngoi she iyang ngohnang, tüome, yemilipu, tei yesheipapu, yonge mililak jingne walak, tüowa, ngao pha i, ngao ling nyi ngohnang she inang. Tüo jingne she, Kahwang woipalan, jingmei wangmei manglak jingne teman yelakpe yoplak wongpong yang. Yapu ngaolan 11 shepupa me, Israel jing Prime Minister Netanyahu-e ipu-a, hatüo October 7 muangpa Israel te Hamas lan-e, Philistine lan-e imante welükpu. Tüome Israel kahtalan mapu liyangki, tüo jingne she, tüo welüklak program aohi lingyahpei, tüopa taitam aohi ne lingyahpei, tüo kahtalan-a saji ja phei me ja she toi küm ne orderpu shepu ngohnang, sheyange ja me no Philistine kahtok-a, Gaza kahtok-a, üpong 100 yo me üpong 60 ja Israel lan yakmong me ongyange ngohnang she ipu hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan 11 shepupa me Ukraine hüyange Russia nyi hokpu jeng me 560, 560 ja drone kahta yeshotpe hüke-e computer kaipupu hatüo wanglen kipu. Tüo 560 ja te ngoi she Russia te pu teyangki sheyangki Russia te welüklak jingne she pom hanyang hanyang ngohnang, tüome iya la ja le ngohnang, tüowe tüp tapu-e pu peipu-e Russia phüp menglak jingne she hüwante Russia me ngohpu air defense lan-e mengyange hüyangpoi building ja üjingha, üwong kao ja hüke-a mengyangki she ipu hüke ngenang, sheyange ja me no menyah, nyak baro baji wangpu namnang te ngoi she tüo drone lan hüke-a Russia kahtok te Moscow town te hüke attack ne mengyangki shepu hüke shing tamnang. Moscow-a Russia jing capital ngohnang, teman India jing capital Delhi ngohpu ke-a Russia jing capital-a Moscow ngohnang. Tüote hüke attack ne mengyangki shepu hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan 12 shepupa me Taiwan jing President ipu-a Taiwan-a aope-o China jing parts ne yemenglak, pa China kahtok ne yemenglak, China, China yakphang me yengohlak shepu ngenang. Hüke-a iman public lan, Taiwan public lan-e mongpu ke-a China independence country ne yelakpe ngohlak she ipu hüke shingne tamnang. Donald Trump-e ipu-a iya, sa puyong ne wukhan wu yejepa, naoshe ne mengkhan menge hüke-a yepang hüke yenangki she, i jing medical test shemelam pe positive ngohnang she, Donald Trump kaiye hüke tampu hüke shingne tamnang. Teapu ngao halan.